U MLA ka Mawlai, u Brightstarwell Marbaniang, da chah ksoh u ha ki pulit heipor wa dang lai luti u yow lai chimbynta ha ka yalang chong kyllaiñ myngngor, wa da khut pynmon da ka VPP, ne hakhmat ka Meghalaya Secretariat wa em ha Shillong, yow pyrchah e pyndam kreh ya ki le ngut ki officer ka Lokayukta. Ya u MLA da synran lang wa kiwa kyrchan yong o, deilang wa u General Secretary ka VPP, u Ricky J Syngkon, u man le ka mukyrtong MP ka party. Neiliang ka magistrate wa ki pulit wa em heini i por, da kyrpad ki ya u Brightstarwell wow dam u lai, hei wa kiwa kyrchan yong o da maham ki wam toh u tba kti ki ya u MLA, u wa da tor beit chakhmat. Ki pulit da pyrchang biang ki wow khang lad, deiwa pteng wow kyrpad, wei wow khang ya u MLA, nei da wa da pynkreh kam ya ka Section 144 CrPC, ha ki bynta wa em hajan ka Secretariat, wei kamjooh le hajan ka Raj Bhavan. U MLA da pteng wow tor chakhmat hadooh wa poi ha lad High Court ka Meghalaya, hei wa mye de ki wow lai chakhmat. Kiwi de ki MLA ka VPP kiwa da poi lang toh u Heavingstone Kharpran wa u Adelbert Nongrum. Khatduh neiliang ka VPP da sai ki da ki banner, wa da chong ki ha pyrdi surok. He's an MLA. He's an MLA. The MLA, what party? What party the MLA? The MLA, what party? What party? What party the MLA? Hindi ki seng balang, ini political party. Ini masuk tu kata. Yes, let's go. Yai bai, yai bai. Let's go. Yai bai, yai bai, yai bai, yai bai. Mak mak yai bai, yai bai. Pick them up, pick them up, pick them up. Pick them up, pick them up, pick them up, pick them up. Come on, come in. What party the MLA? The MLA. We are requesting him. We are requesting him. We are using force. We are using force. We are using force. We are using force. We are requesting him. He is an MLA elected representative. Hold on, hold on, hold on, Kai break, kai break, kai break. Kai break. What party the MLA? Ha? Kai break, kai break. Ya, jangan berjai-jai, wat saksi. Jangan stay, jangan stay. Ya, ya, jangan stay, jangan stay. Ale, ale, sini, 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 sini. Perbawan nak sini. Perbawan nak sini. Ya, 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 ya.